Bae mi tokbaot olsem wanem blong karim blong planem yam. Bae mi, io, notes rop raon, sampan ali olsem, ala rekalinga. Mantang kane, mantang kane ali sa rekalinga, al temper temper al tenrak mantang kane. Al tenrak bin bele i temper angker. I temesmes temp, na al tenrak mantang kane, i temesmes temp. Na al tikai. Al tikai lo, an al jes lei. An o te jes rak ten, o te ni al uraura, al uraura na tenang kobo kobo. Tenang kobo al ura lualua nao ni mas an ni tembo i suka dam. Dam i te nao ni bion tena sele te ni. Ala bios lualua nao mas na lem kapa bak. Mas na lem kapa, ala bios lualua bai, ala so ura ura bai tane dam, tangka. Aunde so na al ura ura na, ura ura la nga. Ura ura la. Aunde na, o te angkel a wal na, angkel a wal na dam, ura ura kopo kan tem ting, o te angkel tem ba wal mantang kan. Tangkel a wal ni i tembetan ua. Tanabe, al tangkel tabin. Tan alem be. Artikel, ison artikel tangkel tembetan te, i te usukaun en dam i ep kane li. Ison tu wables i ep usukaun en dam i tangkane, i te usukaun en dam. Te, tangkel men tarngkatan ita, tarngkatan en dam. Tarngkatan ita en dam. Te na te monak men en dam te. Ia. Unta lesem i tambo i kaunti ne ia wan taem i tangkane i sui anti anta. Stret ia, ia wan. Taun ta ukul taben ta. Mas unti ese tambrani. Ese tambrani mas ne ia le iepses nakvae, ese tambrani, ia le banrong tau. Ukul taben tau sonita, um taben mata. Ese menaka tambrani. Lep lolo menemene ka warai, ka wali. Taon, taben mata. Ui, sa tambrani, ia lemban raun tau. Ia usa kaunti na, ia le iepses nakvae. Tomasi. Tomasi de taun. Au sugar sen we te mbambonina. Ia, onta na. Onta na luraura dia ni. Ande, ande, ura ura. Ia, ande na ko sandra ka wal ting mano, tong ko bok sandra ka, tong ko bok sandra ka nga, mas, ande, na. Ani, sele ting so anta mena ka baba, ko sele na tabi, antam. Parapsi. Lagu tus on to keyene ruk mi tagu bae tanggul memerugu. Taem biaen daka i raras ni na wat, nem biaen i raras dia ni. Maso na le ras dau ia kam, antam. Jela teren kata ni sombukan damli. Na sombukan damli. Ten al ras dau te teben dam. Ten marua. Ia na tebin sanrok a mena, tebin sanrok mena tebin dam. Tebin menemen ok sanrok. Tebin ko ulo sene tena ni rok. Tone ia le i us, i us bitemas, o tebin bitemas kumta ome. Mas nonton am, ia le i ef ses na kom bitemas kumta. I ef mem lo nyu mas i ef ma uk le lo. Tene tene alkul mas no tebin sanrok ia mas nonton tene ne tambre i se uso uso kumta. Onti ani ma des mo mas an al tebin menemen kanda mas an ia le ef ses nakvae. Inde na kul rokam wol na ilet. Inde na ilet ani. Alam. Alem aletak anda mason na ilet ani soskan. Aletak ating sambol mason aletak. Ni na ilet andi ani. Utrok bes wok aileta ta u ras bes wok ia kam aira ras. Aira ras ta di na uti as beno masan na beno dona aileta masan ta mi usur. Stret ia. Oni ta noni malslan tumpuam.